Hai que colar d'equí como volaores. Esto ye una emerxencia, nun ye un simulacru. Códigu 835, códigu 835. Nun somos pa con ello, necesitamos un gabitu. Mike, Mike, ¿pa ónde vas? Oh, Celia. Eh, nun m'emburries, pasái de mi. Eh, nun toques a la mio cuchipú. Númberu un autoriza descontaminación. Creo que la cena yá nun puede finar peor. Menúa desgracia. Si los testigos dicen la verdá, hubo una peligrosa invasión infantil per primera vegada na historia de los monstruos. Nun somos quien a confirmar nin desmentir qu'haya un neñu equí esta nueche. Una neña esnaló penriba de mio y prendió-y fueu a un coche cola so visión lláser. Yo quise lliberame d'ella, pero enganchóme col so poder mental y sacudióme como un muñecu. Ye verdá, vilo yo too. Pa mi qu'agora va ser el momentu del mieu. Ui, cayó. Corri, corri, escuéndite. Ehí vien, ehí vien. Ehí voi. Non, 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 non. Ven, ven equí. Non, non, nun toques eso. Vaya, taben ordenaos alfabéticamente. Val, nun pasa nada. Siempres que nun se mos acerque, llibramos. Gatín, gatín. Mira, ¿préstate l'esbardu? Pues a buscalu. Eh, finó. Naide toca'l pequeñu Mike. Mike, da-y l'esbardu a la neña agora mesmo. Oh, non. A toles unidaes, sentimos un glayíu humanu. Fai que dexe de berrar, Sully, ho, que calle d'una vegada. Mira, ¿ves l'esbardín? Ye perguapu, oh. ¡Sully! Un osu, pero ye un esbardín gayoleru que nun ta berrando. Nun berres tu, porque van topanos y vamos metenos nun xaréu. Dexa de berrar yá. Bien, bien, Sully. Faeslo perbién. Sigue asina. Ye un esbardín, un esbardín gayoleru. Yá ta berrando otra vegada al altu la lleva. Nun me toques. Sully, el muñecu. Da-y el muñecu yá, rápido. ¿Qué foi eso? Nun tengo ni idea, pero taría perguapu que nun lo fixera enxamás. Gatín.